Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Gô thoi yơ tơdah đei bơngai năm ngôi tơ buăl mă buăl oei tep hiôk? Rŏ lăng buăl gô kơdrăt, hăt hot, păng mơngơ̆ng yua ưh kơ đei hơmet hơdrol. Yang Yêsu đei roi tơbăt ăn kơ kon pơlei Sư athei kơchăng yua kơ Sư gô jur dơ̆ng păng tơdrong wơ̆t jur Sư gô ưh kơ tam kơ băt. Tơdah Kră Yang jur năr 'nâu, lei buăl tam hơmet jơhngơ̆m bơih ưh? Năr 'nâu, năr mă 1 khei 8, sơnăm 2025, tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Veda Jonathan Santiago, kơ̆l ƀai Krăng păng kơchăng. Klo inh la yơ sư kư̆m iung đơ̆ng tep hrôih, gah inh ngăl hơnul khan inh ưh kơ sem iung hrôih, păng kư̆m ưh kơ thoi sem pơrơ̆m. Inh ưh kơ đei iung hrôih, păng kư̆m ưh kơ đei kĕ kral kơmăng. Na đei minh 'măng, Kră Yang pơm ăn kơ inh đei mơn lăm jơhngơ̆m, pơdrŭt inh athei chih hla ar. Kơplah noh, nhi oei wei rong tơ pêng 'nu hơlơ̆p. Thoi noh kơmăng ayơ inh kư̆m lap pă kĕ, 'nao tơkơ̆l ƀĭch đĕch na tep hiơt hloi. Inh đei mơn tep hiôk hloh noh kơplah pơgê hrôih hơdrol kơ lu hơlơ̆p hơđơ̆r đơ̆ng tep. Blŭng a, tơdrong iung đơ̆ng tep hrôih noh jơ̆ tơdrong pơlong lăng. Đei dôm kơ pơgê rơgah rơgĕnh ƀĕnh kơ akâu. Inh 'maih wă kơ ƀĭch đĕch, mă lei lăm jơhngơ̆m đei tơdrong tơƀlŏk pơ'lơ̆ng tơdar. Iung bĕ, mă inh ưh kơ wă ăn jơ phŭt hlôi wă kơ pơgơ̆p hăm Kră Yang ôh. Na thoi noh, mă khan ưh kơ đei ƀônh inh adrin iung đơ̆ng anih tep, pơm đak ka phê păng pơtơm yak năm năr plơ̆ng hăm Kră Yang. Inh đei pơjuăt iung hrôih đơ̆ng tep kư̆m đei 20 sơnăm bơih. Buăl juăt kư̆m băt kơ klo akăn nhi thoi kơ sem iung hrôih. Yua kơ thoi noh, brei mơsơ̆ 'nâu, kơplah đei buăl juăt đei năm sơng iŏk lu nhôn tơ hnam tep tơmoi, sư ƀôh chrêu dêh, ƀôh ƀar 'nu nhi tam mă iung đơ̆ng tep, mă khan truh 7 jơ pơgê bơih. Nhi hiĕk băt yua kơ đei che pĕng 'măng, măng hei pơm kơ ƀar 'nu nhi tep hiơt. Dôm kơ đêl đei thoi noh, đei tơƀlŏk kơ inh trŏ kơ đei tơchĕng pơwao lăm tơdrong arih gah bơhngol. Yang Yêsu pơma gah Sư wă wơ̆t jur dơ̆ng lăm Markôs chăl 13 trong 32. Năr păng jơ ei ưh kơ đei bu băt, lu linh jang 'lơ̆ng kơpal plĕnh ti ưh kơ băt, Inh Kon Ƀok Kei-Dei ră kư̆m hơdai ưh kơ băt mơ̆n, pôm Ƀă Inh đĕch băt kơ năr ei kơnh. Nhen thoi che hơƀơ̆l pĕng 'măng lăm hnam tơmoi tep pơm kơ lu nhôn tep hiơt. Teh đak hrei 'nâu kư̆m oei tep hiơt gah bơhngol măng mu. Yang Yêsu băt kơ tơdrong 'nâu gô truh, lei na Sư đei khan tơbăt hơđăl dêh. Iĕm athei kơchăng tơdrong lui mă tơpă păng krao khan mă nŏng, yua kơ iĕm ưh kơ băt tơdrong ei wă truh layơ. Markôs chăl 13 trong 33. Kơplah Kră Yang đei pơkă khan athei kơchăng, Sư ưh kơ đei pơma kơ gah akâu sĕch akar 'nâu. Năr kơchăng 'nâu pơma jrŭ ƀiơ̆, wă khan arih kơchăng hlôh băt păng ling lang kơnhăm kơ Kră Yang gô jur dơ̆ng. Đei minh 'măng bơngai pơma bơtho tơƀôh pơtih gia hơiă tơpă, pơm kơ inh ling lang kơ ƀlŏk truh tơ dang ei. Jơhngơ̆m đon kơchăng pơtih gia nhen thoi 'long trĕng kơnhăm prah phao. Tơlăm phao đei kơ 'long nhăm iĕ wă tơgŭm bơ̆n trĕng kơnhăm lăng ƀôh tŏk bŏk tơmam bơ̆n wă prah. Bơngai bơtho tơƀôh pơma 'long kơnhăm noh kư̆m nhen thoi 'long pơglang Ƀok dŏng pơklaih Yang Yêsu. Tơdah buăl pơwei măt lăng tơ gah 'long pơglang kơnhăm kơ tơdrong arih ling lang, na buăl gô huay kơ hli, kơ jrok trong, kư̆m huay kơ hiơ̆k, buăl gô achăng lê̆ lăm năr Kră Yang jur. Kră Yang Yêsu kư̆m đei pơtih gia kơ minh 'nu bơngai yŏng năm tơ ataih gah tơdrong 'nâu. Sư pơma khan lăm Markôs chăl 13 trong 34 truh 37. Tơdrong ei thoi lĕ kơ minh 'nu bơngai wă năm tơ dêh tơmoi ataih. Hơdrol kơ sư wă yak đơ̆ng hnam, sư pơkă kơ lu đĭch đam sư wei lăng hnam păng rim 'nu lu sư jang kiơ̆ kơ tơ'ngla sư pơkă păng khan kơ bơngai gak 'măng athei kơchăng. Na iĕm athei kơchăng, kơlih kơ iĕm ưh kơ băt tơ'ngla hnam noh wă truh layơ. Til kơsơ̆, dah tŏk bŏk măng, dah leng gong, dah 'năr lĕch. Na iĕm athei kơchăng mă tơpă hli kơ tơ'ngla hnam iĕm truh kơplah iĕm ưh kơ lêng ê, kơplah iĕm oei tep. Tơdrong inh khan kơ iĕm âu, inh khan kơ đĭ đăng bơngai mơ̆n, ưh kơ sĭ kơdrô̆ iĕm ôh, kơchăng. Pơtih gia buăl lu nhôn truh hrôih ƀiơ̆ dơ̆ng, kơplah 5 jơ minh puăt, yua kơ sư ngeh kơ klo akăn nhi juăt kơ iung đơ̆ng tep hrôih ngăl, juăt kơ thoi noh na liơ? Rŏ lăng, tôm tơdrong gô kơdrăt tơpă yua kơ lu nhôn oei tep hiôk đĕch. Hơpơi kơ đĭ đăng lu bơ̆n huay kơ kơdrăt thoi noh kơplah Yang Yêsu jur. Athei kơpu măt mă tĕnh wă kơ hlôi đơ̆ng tep hiơt gah bơhngol. Hơpơi kơ đĭ đăng lu bơ̆n ling lang arih kơchăng, mơn băt kơ lu bơngai oei arih kơplah chăl ayơ. Athei lăng tơ tơmam apah khŏm khŏm, iŏk 'long pơglang noh kơnhăm, wă kơ kơplah Kră Yang jur, lu bơ̆n huay kơ wing măt lăm tơdrong tep hiơt. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang mă 'mêm, đei dôm tơdrong pơm kơ jơhngơ̆m kon ƀônh kơ ưh kơnhăm tŏk bŏk teh đak 'nâu. Apinh Ih tơƀlŏk kơ kon ling lang kơchăng pơwei jơhngơ̆m. Apinh Kră Yang tơgŭm kon huay kơ kơdâu kiơ̆ kơ proh hơmet lơ tơdrong kơ chăl arih 'nâu. Mă hiơt kơ Ih wă wơ̆t jur jơ ayơ mă kon ưh kơ băt. Apinh Kră Yang râu krao bơhngol kon, ăn kơ măt kon lăng tơ 'long pơglang Ih, wă kơ kon arih rim năr lăm chang hơmĕng păng rơhing kơ năr Ih wă wơ̆t jur. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, 'nĕ kơ gô dĭng truh tơ Kră Yang wơ̆t jur, na lu bơ̆n hăt hot kơ kơpu măt păng adrin wă kơ prĕh đơ̆ng tep hiơt noh. Athei arih rim năr thoi kơ năr 'nâu jơ̆ năr Kră Yang jur truh. Athei pơwei jơhngơ̆m krăng, pơwei măt lăng tơ 'long pơglang, wă kơ jơhngơ̆m rơhing năr Kră Yang truh, jing kơ pơdrŭt đơ̆ng rim kơ trong yak năm lu bơ̆n. Lei buăl tam hơmet jơhngơ̆m wă sơng iŏk Kră Yang kơplah jơ 'nâu? Athei ling lang jet kơdih kâu gah tơdrong 'nâu, wă kơ lu bơ̆n ling lang kơchăng chang gô năr Kră Yang Yêsu jur. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơƀơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla ƀai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơƀưh hăm buăl.